Ai siamati kami kam kalimbubu kami Karo mergana. Enggo ben wari bas wari si sendah, ibas ndungi adat perjabun permen kami. Adi kami anak berundu meriah ukur kami seh karaben, enggo berngi pe wari enda. Kerina acara perdalanen rencana perjabun permen kami ibas ngembah belo selambar, nganting manuk, seh ibas wari si sendah, asa pengidah kami enggo erdalan alu mehuli. Emaka ibas si enda ning kami man kam permen kami. Selamat manteki perjabun si mbaru, panjang perjabunndu, jumpa Tuhan anak dilaki, Tuhan anak diberu kam. Man kam abang ras turangku pe selamat, enggo erjabu permen kami, sehat-sehat kam, gelah banci jadi penggurun kami anak berundu. Ibas kerina kekurangen kami, ersentabi kami. Menaken ibas arih-arih kita ngeranaken rencana perjabun permen kami enda. Adi asa gegeh ras kengasupen ukur kami lit, ai enggo habis gas, ma bage yari mares. Enggo habis gas, adi lit pe anu si kurangna dahndu, ai ban kurang beluh kami nge, bage-bage kin ngenca. Emaka ibas si enda, ersentabi kal kami bas kekurangen kami. Ajar-ajarindu kami, gelah ibas wari-wari si reh enda kari, adi lit ka dahin-dahin i tengah-tengah jabu kam kalimbubu kami Karo mergana, banci terulin ilakoken kami asa si enggo lakoken kami bas wari si sendah. Enda me kata lebe sisehken kami, nterem kami jenda, peganci-ganci kami erbelas. Ndi nakku, kam lebe? Apa? Besar cakapta. Tambahilah sitik. Bage ndai enggo arihta, Bandung, ai maka Bekasi, tambahi sitik permen. Oi, kuakap sitik tambahi dulu, ai maka kari bereken ngerana Bang Doi nande. Sitik kal tambahi. Ya. Pertama-tama, kita bersukacita hari ini, akhirnya Rafli selesai, ya, acaranya yang udah direncanain selesai. Puji Tuhan, semuanya boleh berjalan dengan baik. Selamat juga buat Mama sama Bapak, udah capek. Udah banyak yang dilakukan. Harapan kami Mama selalu sehat sama Bapak. Masih ada Esron, satu lagi, Mak. Buat Rafli sama Dea juga selamat. Panjang umur, itu yang pastinya. Yang pasti, Rafli sama Dea juga banyak belajar. Yang penting itu adalah belajar. Belajar dan sabar dan selalu bisa memaafkan. Itu aja sih kayaknya kuncinya sih, cuman itu aja. Semua yang dibilang hari ini, dari siang sampai, dari pagi sampai sore ini, nanti prakteknya sih, yang penting tuh bukan teorinya sih, prakteknya nanti. Jadi, Mama tuh pasti kehilangan kamu. Iyalah, ih, nggak apa-apa, Nak. Udah, udah, Nak, udah. Udah, Kak, udah, Kak. Udah? Udah? Jangan dioles, ya. Udah, Nak, ya. Udah, Kak. Udah, Kak. Enggak, Nak, masih ke Bandungnya dia. Jalan, jalan. Udah, ya. Udah? Kamu lagi kan aku? Udah, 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 udah. Kayak gini, belaskan, belaskan aku. Kamu tahu kan Mama kayak gimana sama kamu? Iya. Lagi ini mau galang aja baru jam. Udah? Udah? Ya, kelengi ada. Ya, kelengi orang tua itu. Iya. Iya. Tambah beru Biring kita di rumah kita, Mak. Iyalah, ih. Ya. Iya. Nanti yang masuk kandungnya dia, Nak, ya. Udah? Udah, Kak? Enggak? Iya. Sering telepon Mama, sering. Pasti kamu juga pasti sibuk lah ya. Jadi sering telepon Bapak, sering telepon Mama, sering telepon Andre sama Mia juga. Iya, Kak. Iya, Kak. Telepon apa ya? Sudah? Sudah? Ya, sudah. Edi, Bang. I bas si enda ikataken kami selamat lebe man impal kami i bas manteki jabu si mbaru. Makana harapen kami jenda nari kam pe tetap sehat-sehat, jumpa kam anak dilaki, bage pe anak ras diberu. Endam harapen kami, makana kam pe i bas kejuah-juahen kam kalimbubu kami, bage pe kam mama ras mami pe i bas kam enggo pejabuken impal kami, sehat-sehat jenda nari kam ku pudi. Terlebih man turangku ningku sekali nge bage, sebab adi bas jabu Milala Dea enda kempuku. Ernini bulang ia bangku. Tapi i bas jabu kam kalimbubu kami Sitepu mergana, enggo ka aku erturangku. Em indahna kita peradaten kalak Karo enda. E maka jenda nari ku pudi, i ja pagi inganna adi jabu kami, kalimbubu kami Sitepu mergana, erturangku kita. Adi bas jabu Milala ernini bulang kam. Bage kin tutur arusna kita kalak Karo. E maka unik, indah peradaten kita kalak Karo enda. E maka i bas kerna rencana perjabun impal kami, kami ras bapenda Bandung nari, lalap kal kami komunikasi. Nakku, Atan, ikutlah kam lalap i bas kerna perjabun impalndu, bage rusur bapenda kami ertelepon. Maka lalap kal bapenda, enda pesikapndu nakku, kam tading Bekasi, kam si pesikap sajena, kam dapetenku jena nakku, bage rusur tenah bapenda jenda, makana i bas kerna perjabun impal kami enda, kami ras bapenda, Bandung Bekasi kami tetap komunikasi, uga gelah sikap jabu kalimbubu kami Sitepu mergana. Em sura-sura kami, kami anak berundu, amin gia bage mungkin bue ntah kekurangen kami, kami anak berundu, i bas kami la beluh e, ajar-ajarindu kami kalimbubu. Gelah jenda nari pagi ku pudi, i bas kekurangen kami, banci ka e dalanna kami erlajar. Em ndam kami anak berundu si i Bekasi, gelah kami pe, harapen kami kam pe kari kalimbubu kami Sitepu mergana, mulih kam ku Bandung, seh kam ku Bandung, tetap i bas kejuah-juahen. Kami pe tadingkenndu Bekasi enda, tetap ka ndat kejuah-juahen, tetap mendapken kalemen ate. Endam banci kata si belasken kami, bujur ras mejuah-juah, sehat kita kerina. Bujur, Pak, deh. Bujur sikataken man Tuhan, seh i bas paksa enda pe keri. I ja enggo gelap wari, nakku. Nterem denga kami kerina jenda pulung anak berundu. Meriah kal ukur kami, nakku, Rafli ras Dea. I ja kam enggo ngaloken pasu-pasu, janah pe sada wari enda, nakku, enggo melala kal kata-kata si bereken man bandu. I bas si enda kerina ipakekenndu. Janah kami pe, bibindu, bengkilandu, nterem kami kuta nari, nakku, endam tandana meriah ukur kami, kam enggo erjabu. E maka man kam, permen kami, Rafli ras Dea, nakku, sikeleng-kelengen kam. Nterem kami anak berundu si harus idahindu, nakku. Terlebih-lebih i jenda melala berundu bage pe bagi Rafli turangndu, nakku, e anak Bik Tengah, Bibi Uda, jenda denga kami kerina. Endam tandana, nakku, kita enda sada keluarga denga. Sada denga kara darahta, makana i ja idahndu i jenda, pulung denga kami kerina, nakku. Endam kerina si man dahinndu, kami kerina anak berundu. E maka ning kami man kam, permen kami, Rafli ras Dea. Tetap kam sikeleng-kelengen, nakku, pakeken kerina kai nina nderbih pendeta i bas gereja. Bage pe man kaka ras abang, sehat-sehat kam kaka ras abang. Totonta selama enda erjabu min permenndu e, nindu kaka ras abang. Tapi Rafli enggo leben. Maka totonta ngerana kami ras Esron nina, "Tahun pagi, Bibi, erjabu aku," nina. Adi erjabu kam tahun pagi, nakku, nterem kami pagi kerina reh, terteremen kami bagenda ning kami man Hesron. Em kerna totonta, nakku, meriah kerina ukur kami, maka kerina keluarga pe i kuta, nakku, kami mewakili jenda ngatakenca, ataken man permenndu ndai, selamat kam i bas erjabu. Gelah kami pe pagi, nakku, ertenah kami i kuta, ntah kami anak berundu sembuyakndu i jah, adi banci reh kam, nakku. Adi seh kata pagi man bandu, dela kam sempat ku jah, jumpa les lagi pagi. E maka man kam kerina eda ras turang kami, sehat-sehat kam, sebab lit denga si man pejabunndu. Terlebih-lebih man teman kami si jenda, baik Bandung ras Bekasi. Tuhu-tuhu melala kal ikataken kami bujur man bandu, Bang. Sebab kam nge rusur si ndungi dahin kalimbubunta enda. Adi kuta kai ning kami bagi tantandai, ita jumpa jambor enda ngenca banci, Bang. Kam nge mulai kerina tangtangna nari ngerungguisa. E maka ning kami man kam kerina abang ras senina kami i jenda. Tuhan si masu-masu kinilatihenndu e, Bang, adi kami labo gelarna terulihken kami. E maka lit denga permenta si man perjabun man kam abang kami, enda pe, gelah kam pe sehat-sehat, sikap ka pagi kerina dahin permenta enda. Enda me kata kami, nakku, kami kerina bibindu ras mengkilandu, jenda kila tengah ras kila uda banci itambahina, sebab ia pe meriah kal ukurna i bas kam erjabu enda. Adi bagi katanta enda, nakku, adi turiken si enggo lewat, ngonggar kayu buruk nari nge ngenca, nakku. Adi banci min enda bagi kata kami enda, je kilandu, je abangndu, bagi tantanda reh riahna min. Tapi i ja idahndu bengkila nguda ras bengkila tengah, tetap nge ia bagi katangku ndai, eta de erjabu permenndu ntah nda ningku, mis nge eta nina. E maka bagem, nakku, kami pe totokenndu, sehat-sehat kami kerina i kuta, gelah banci kai tenah i jenda nari, banci kami reh teremna reh. Enda me kata kami, Tuhan si masu-masu kata enda, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Si ngamati kami, kam kalimbubu kami Sitepu mergana. Aku, Rapli, mengkilandu, kepala pelayan ngerana, Rapli. Rapli, ingetlah perpadanenndu, Rapli, bas gereja kam ngaloken pasu-pasu, Rapli. Duana kam ras permen si diberu. Bage pe dalankendulah si mehuli ras kebujuren, gelah dame rumah tanggandu, Rapli. Aku e ngenca erbelas, sehat kam abang ras turangku, e ngenca. Tambahi mena. Enggo dage banci siendesken man anak beru menteri, ya, ndi kuaturken man anak beru menteri. Perpulungen si mehamat, perpulungen si meriah ukur. Bujur ninta man Tuhan, kerina proses perjabun permen kami Rapli ras Dea, tuhu-tuhu kerina enda idah kami, maka Dibata kerina si campur tangan. I jenda kami, anak beru menteri, i bas jabu kalimbubu kami Sitepu mergana, si ngamati kami kam kerina kalimbubu kami Sitepu mergana. Bangga meriah kal ukur kami, seh pe i bas berngina dung acara peradaten permen kami. Sada denga arihndu, pajek tedis denga kam itatap kami kerina. E maka pe, ning kami anak beru menterindu, sada keriahen enda si ibahanndu selama enda, sada kebanggaan man kami kerina. E maka, i bas wari-wari si pudi enda kalimbubu kami, sada ban tetap arihndu, i bas dahi-dahinndu pagi, katakenndu kami kerina anak beru menterindu, gelah kami pe banci ikut i bas dahi-dahin, i bas jabundu. Enda me kami anak berundu, silih ras turangku, kai si ibahanndu nandangi kami kerina anak berundu tuhu banci jadi ikuten, sabap maka bage nina kami, kam ka anak sintua, silih, melala kal banci si contohken kami anak berundu kerina i bas perbahanenndu e. Kami pe banci jadi megegeh kami ngidah-ngidah kai si ibahanndu nandangi kami. Kerina terlebih-lebih nandangi permen kami kerina sukses banndu. Enggo bagem i bas keriahen ukur kami enda pe ertoto kami kalimbubu kami sehat-sehat kam kerina. Bage pe silih ras turangku, nterem anak berundu, nterem anak beru menterindu, terlebih-lebih nterem ka pe je anak beru singikurindu, anak kami kerina. Tetap kami kerina berusaha gelah min kam banci jadi ikuten, jadi orang tua kami kerina, bage ate kami. E maka sehat-sehat kam terus. Enda me pengarapen kami, enda me toto kami. Gelah mejuah-juah ka kam kerina, bage me Rapli ras permen, bangga meriah kal kam ukur kami, kami pe semangat kai si ibahanndu selama enda. Enda bagi kataku si lebe ndai, nterem kami anak berundu, nterem turangndu. Enda pagi man jaga-jagandu kerina, gelah banci pe kami kerina anak berundu, menterindu tetap ngasup ngapkap kam. Enda me toto kami. Ertuah bayak kam Rapli, jumpa kam anak dilaki, anak diberu, sangap kam mencari. Kelengi kai si enggo lit i bas kam, kai kelengi kai si enggo ipasu-pasu Tuhan man bandu. Endesken kerina kegeluhenndu man Tuhan, gelah dame pagi jabundu, kami pe kerina anak berundu malem kal ate kami. Tuhan si masu-masu kata enda, mejuah-juah man banta kerina. Pertama-tama, bujur ninta man Tuhan. Sigejapken uga kekelengen Tuhan, maka seh nge gundari, kita lit kerina i bas keadaan sehat, janah la lit kurang kai pe. Janah i bas idah kami pe, uga perdalanen i bas perjabun permen kami, tangtangna nari kita mbah belo selambar, seh pe nderbih ipasu-pasu, seh pe ku gundari, maka lit kerina erdalan alu mehuli. Kita patut berucap syukur sama Tuhan, karena enda kerina, karena kekelengen Tuhan. Nakku, Rapli, bagi kata bengkilandu enda, kami sangat bangga, nakku. Enggo kam erjabu, enggo jumpa atendu jadi. Sada ngenca toto kami enggo seh, janah bas toto kami e pe kari, nakku, maka ipasu-pasu Tuhan, maka sangap kam mencari, jumpa kam bulan ras matawari. Berlomba-lombalah berbuat baik dalam keluargandu, nakku. Rapli, kam enggo jadi bapa i tengah jabu, nakku. Jadilah bapa kebanggaan pagi i bas jabundu, gelah pagi Dea e pe tandaina kami bibina. Kam me bas anakku, "Ah, bibi gundangku, ah, bibi tuangku," nina. Bangga kita, anakku. Reh bibi tengahndu kuta nari kerina. Kita pulung enda Rapli, cucu nenek Ribu, dari lima Karo, dari tiga Karo satu bolang. Bolangndu mama bangga, mama kebanggaan kami. Kam, nakku, bagi kata kila enda, kam tetap harus menjadi kebanggaan kami, kalimbubu kami bage. E maka kami percayalah, kam kan guru sekolah minggu, kam rajin di gereja, pastilah kam bisa nanti menjadi turang-turangndu e pagi kerina, nakku, banci pagi kerina dahindu bage. E maka man eda pe kam nande kami ras abang tua kami tetap sehat, ajar-ajarindu kami tetap, kam jadi orang tua kami. Maka bage ning kami, idah kami mbarenda, sanga lit pe nande kami, Abang tua ini sangat bangga dia lihat abang tua ini. Kenapa? Aku ingat nandelah ningku, adi abang tua yang pada ruhku Kutabuluh ah. Ngayak mulih ia maka ia ku juma. Uga kak permen kue meriah bage tena. Kuina penjeng ku kaya ersada pe ras eda bage. E maka tetaplah kam menjadi abang kebanggaan kami ras eda kebanggaan kami. Kam nge gelarna ganti orang tua kami ndube. Gelah reh riahna siakap nggeluhken geluhta bagi si enggo jadi Tuhan i bas doni enda bage. E maka abang tua, selamat panjang umur kam abang tua. Bage pe eda kami, tetap sehat kam eda. Makana idahndu pagi kerina anak cucundu, janah bagi kata Osa ndai, kita masih ada pergumulan satu lagi, tapi bagi saya itu tidak berat. Karena apa? Semua jawaban doa kita Tuhan telah beri yang terbaik dalam hidup kita. I bas permen kami pe kari jumpa atena ngena Esron. Oke, maka bujur ninta man Tuhan, enggo erdalan kerina alu mehuli, maka sigejapken enda kerina karena kebesaran Tuhan ras pasu-pasu Tuhan. Bujur. Perpulungen si mehamat, perpulungen si meriah ukur, bujur sikataken man Tuhan, i ja i bas erpagi-pagi nari asa berngi enda, kerina perdalanen adat agi kami Rapli ras Dea enggo erdalan alu mehuli. Selamat man bandu, dekku. Bahagia kam terus, dapat kam, jumpa kam anak dilaki ras anak diberu. Sukses kam duana i bas pendahinndu. Bage pe man mama tua ras mami tua. Sehat-sehat kam mama, sehat-sehat kam mami. Endam i bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur mejuah-juah man kam kerina. Anak beru kami, si cinder denga, si langa mulih, enggo nda berekenndu pedah-pedah man kami kalimbubundu, bage pe ras permen tah bere-berendu, si baru erjabu. Sehat-sehat kam kerina. Dahinta bagi sendah, si arah pudi melala denga nimai. Bage ka pe kam khususna si erkuta nari. Mejuah-juah pagi kam mulih kerina, sehat-sehat kam jah kerina. Jumpa ka kita pagi kuta, meriah ka si banja. Bujur. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen ipasu-pasu Tuhan. Anak beru kami, si kelengi kami, Impal, Silih, Turang, Turang Impal, anak beru menteri kami, Turang Impal, anak beru si ngukuri dahin bas jabu kami. Iidah kami, ibegi kami, igejap kami. Uga dari awal seh asa gundari. Sada katandu, sada ukurndu, sada gegehndu, guna ndungi lakon permenndu. I bas si e Turang, i bas si e Impal, i bas si e Silih anak beru menteri kami. Malem meriah ate kami. I ja igejap kami dahin si dahiken. La terjeng kami ngenca ihamatindu. Seh ku kalimbubu kami, seh ku puang kami, kimbangkenndu amak, bekenndu pisapenndu, bekenndu perpinem kami, bekenndu perpan kami, Turang, Impal, Silih. I bas si e la kami ngasup asa ndigan pe. Ngataken bujur man bandu. Adi banci kin jari-jari kami sepuluhna ras jari-jari tena e, angkat tangan man bandu, anak beru kami, seh ku anak beru menteri, kerina i bas dahinndu. I garis bawahi kami. Kalimbubu kami melala kal kekurangen kami. Awal seh gundari, i bas kami ndahiken dahin kerja peradaten permen kami. Anak beru kami seh ku anak beru menteri, la lit kekurangenndu. Kelebihenndu icidahkenndu man kami. Seh asa gelap wari enda, tadingkenndu jabundu, tadingkenndu bebere kami, guna ndahiken dahin kami. Ai seh riahna ukur kami. Ai maka tek kami wari si langa reh enda, tetap kam ersada. Tetap kam sada kata, sada arih, sada kekelengen. Ersada arihndu sepengoda sepengole, lako ndungi dahin kami. Tek kami, toto kami. Dibata si erdahin, Dibata si serta i tengah-tengah jabundu. Dibata si mbeken gegeh si mbaru. Dibata si mbeken kepentaren si mbaru. Dibata si mbeken kesehaten si mbaru man bandu. Gelah wari si langa reh enda, erngasupna kam. Ndahiken dahin kami, mehaga kami, metunggung kami, em ate kami, anak beru kami. Ai maka i bas wari sendah, ola arapkenndu kami ngataken bujur, la lit bas kami. Tapi tek kami, Dibata ras kam. Si la ingenndu notokenca pe, Dibata sempurnakenca, genepkenca ku tengah jabundu. Enam kata si peseh kami man bandu arah toto kami. Jadi bagem anak beru kami, ntah mulai awal tehndu kami ise turangndu. Ntah mesergi gia iau kami, sambar gia pengidahndu iau kami, ai ban latihna akap kami ngukuri uga perdalanen kerja permenndu. I bas si e ola tama ukurndu. Dibata si mbeken gegeh si mbaru, keriahen si simpar, i bas kerina kam ndalanken kelatihenndu. Bagem belasken kami kata man bandu anak beru kami, Tuhan ras kam i bas kerina dampar geluhndu. Bujur sikataken man Tuhan, i bas perjumpanta seh berngi enda, i bas ndungi utang adat perjabun permenndu agindu i bas paksa enda. Igejapken kami nge uga latihna akapndu ndahiken dahin si nambatken wari i bas perjabun permenndu agindu i bas wari sekalenda. Anak beru kami, terutama lebe i bas Bekasi enda, tuhu sada kemalemen ate icidahkenndu bas kam ndungi dahin seh paksa gundari enda. Ikut ka pe kam anak beru kami si Bandung nari, la kam erleja-leja guna ndungi peradaten perjabun permenndu, bage ka pe ras senina kami i Bandung nari. Meriah tuhu ukur kami i bas kam ndahiken dahin bas perjabun permenndu enda. E makana tah lit gia mesir cakap kami man bandu, enda mindo maaf kami erkite-kiteken labo isengaja. I bas kelatihen maun-maun, banci gelarna lanai gelarna pas pengerana, e makana banci sangkut ukur. E maka i bas si enda silih kami, turang kami, bere-bere kami kerina. Bujur sikataken man Tuhan i bas wari sekalenda, nandangi dung me dagena peradaten permenndu enda. Makana man permenndu ikataken kami, tandai bibindu, anak kami, turang impalndu, bage ka pe ras bengkilandu nterem. Tuhu latih kal akapna lit ka deba ia reh Kuta Buluh nari. Si enda kerina bekas totonta. Makana keriahen si ibereken Tuhan man banta sekalenda, tuhu-tuhu termulia gelarna. Sehat-sehat kita kerina, turang impal kami, bere-bere kami. Silih kami ras kerina kam la erdobahen. Makana i bas perjumpanta enda, tuhu-tuhu sada kemalemen ate sialoken bas Tuhan nari, bage ka pe i bas perjabun permenndu enda. Igejapken kami nge makana ia terlaksana kerina arah pendahin si enggo lakokenndu. Jadi enda me turang kami, silih kami, impal kami, seninangku kuakap. I bas wari sekalenda jumpa kita tengah gedung enda, berkat kam Kuta Buluh si mulai nari. La tuhu meriah, la ka tuhu maun-maun igejap kami, dauh-dauh ka gelarna perukuren kami. E maka i bas penampati kam anak beru kami, si enda kerina enggo terlaksana. Enggo banci silakoken seh paksa gundari. E maka enda me kata kami, anak beru kami, silih kami, impal kami, turang kami, bere-bere kami, ula sangkut ukurndu, ntah la gia gelarna bagi ukurndu cakap kami. Jadi bagenda belas-belas kami, kata kami man banta kerina, khususna man kam anak beru kami. Toto kami man Tuhan gelah sehat-sehat kita. I bas bagi uga ndai katakenndu ndai lit denga gelarna permen kami, sada nari nindu tuhu bage. E maka sibaba bas toto, gelahna ia pe pagi jumpa ka atena ngena, banci ka ia manteki perjabun si mbaru. Enda me kata kami man banta kerina, bujur ras mejuah-juah. Bujur ninta man Tuhan, i bas kekelengenna, seh i bas paksa enda banci denga kita pulung. Amin pe enggo berngi la erlatih-latih akapndu kerina anak beru kami. Anak beru kami, anak beru minteri, bage pe anak beru singukuri, kerina kam kelengi kami. Sebab kami pe igejap kami gua kekelengenndu nandangi kami. E maka i bas perdalanen perjabun permenndu, enggo melala kinilatihenndu kerina. Reh ka kam kuta nari agi. Uga maka meriah ukur turangku bage atendu. Cidahkenndu kal ukur mehuli man kami kerina. Meriah kal ukur kami. E maka bage man bandu agi kami si kuta nari, ras turangku, turangku ku pe, turangku kuakap ningku sor. Ntah gua agi akapndu kerina perdalanen i bas perjabun permenndu, berita si mehuli lah pagi babandu ku kuta agi man kerina keluarganta, gelah ia pe meriah ukurna. Adi i jenda pe kerina erdalan alu mehuli. Bujur pe man bandu anak beru kami si Bekasi enda, tuhu-tuhu icidahkenndu kekelengenndu man kami. Bage pe anak beru kami si Bandung, si la erlatih-latih kam ndahiken dahin permenndu. Katawari kam ilebuh kami, i je kam seh reh. Tuhu-tuhu meriah ukur kami i bas kekelengen si berekenndu man kami kerina. E maka kami ertoto kerina man bandu anak beru kami. Pindo kami man Tuhan. Gelah sehat-sehat kam kerina. Gelah megegeh kam kerina, jumpa rejeki kam kerina. Melala denga si man dahinndu dahin kami kerina, terlebih permenndu, lit denga ka si langa jumpa si man kelengenna. E maka katawari pe ersikaplah kam. Katawari pe ertotolah kam. Enda kam gundari si man ukuren kami, bas jabu kami, anak beru kami. Tuhan si megiken pertotonta kerina. E maka bage em, melala bujur ning kami man bandu kerina. I bas dahin permenndu enda, turangndu enda, uga pe melala nge kekurangen si ibahan kami man bandu. Bage gia, mindo maaf kami man bandu kerina. Mudah-mudahen i bas wari-wari si reh enda, kami pe reh beluhna ka kerina ngerana man bandu. Tetaplah ertoto kita, gelah kiniersadanta enda ipasu-pasu Tuhan. Ku wari-wari si reh enda pe tetap kita ersada kerina. Bagi nindu ndai, kam nande, kam bapa nindu, duang kebabah bandu tapi mbagas kal bas aku. Tapi aku berjuang. Mudah-mudahen banci kupenuhi. Kuinget turang dua anak sintua memang mbelin tanggung jawab. E maka Tuhanlah si megikenca. Gelah aku pe ngasup ras turang dua. Kam kerina si kelengi kami agi. Bage kami pasti ngasup. Ada Tuhanlah si nampati. Megegeh. Kalau bage sehat kita kerina. Kam pe sehat, kami ka pe sehat. Enda nge kata i bas kami nari. Tetap toto kami man bandu kerina. Gelah ersada saudari kita ku bas wari-wari si reh enda. Endam ning kami, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Tambahi peli ya. Ya, selamat malam buat Bibi Kila, kakak semua. Terima kasih banyak buat semua bantuannya. Bibi Kila dari Kuta Buluh jauh-jauh. Dari Bekasi, dari Bandung, semuanya ke sini untuk acara kami. Terima kasih semua. Nggak ada yang bisa mengungkapkan kesenangan hati kami selain kata terima kasih itu tadi gitu. Nanti Bibi Kila pulang ke tempat masing-masing. Selamat sampai tujuan. Nanti kami berkunjung ke tempat Bibi Kila semua. Jumpa ka kita kari Kuta Buluh, Bi. Udah, paling gitu aja dari aku. Terima kasih semuanya sekali lagi, Bibi Kila, kakak semuanya, sehat-sehat kita semua, doakan keluarga kami yang baru. Sehat-sehat kam, Kila. Bibi, makasih. Ya, anak beru kami, kami enggo sada kata kami. Ya, bujur man kam kalimbubu kami. Ai enggo banci siendesken luahta. Lit ka kami si baba luah enda. Ai maka i bas ngendesken luah enda man kam sijabapen kami bandu laguna. Gelang si mole ndauh kal beritana. Ya, ayo, buka, buka masyarakat. Ndai Kota Bulu bage. Nina ture-turena. Wai bage kita kini ya, ngenes kenca. Tambar malem mergana, singiani kutana. Enda taringan mergana, si majeng ketulanna. Lau O kam si